Bayit naakis kwash akuris, utu taba Nayedu programana aidut bata kite akmba yabe. Haka saata fotin saata mangus kiso atnte itkis yafa yegaba naakis teno. Saata mangusa itkis potsin kite akamba na Belacho Zellek akurabaka, niskuka naakis kadante itkis akambesho, woguska atulsumba naakis teno. Yabar kuskis ocuna sansu shishi, gibra is dansu tambesh Gobi matsal dansu diankac boskis kadante dansu no ambateno. Nakuso is dansu tambeshi, ti tukiba diankac boskis kalbute ushkush dihambesho, Gobi matsal dansu bai haisuba akuraba, bab Tarekin Tades, tasusumba kisteno. Mangusa inkiamba Gobi matsal dansu kias kiamsu ika akuraba ka, pitu mangu kizabateno, aidutten sana. Gobi matsal dansu bai haisuba akuraba bab Tarekin Tades, dansu sta kiamute ushmambosta, 2017 mara bergista, naku dansu tambano, kozamte, gita boskis kakuka kias ocimba, gibra nakuskiso ushkush kotsambesho, tasusumba kisteno. Bejeta berguka gibir nakuna kotsamboskis, cekin ashta kiba gita boskis, bekin ashta kiba gita boskis, shifuka akin ashta kiba gita boskis, nakuna ushkush kotsambano, bab Tarekin Tades kozumba kisteno. Nakuso is dansu tabaka, yabar kuskis ocuno, is sansambano, mahamte. Gibra nakuna kias ocimba kakusta atsabana, saku kiba, yabar kuskis bata, kiaso sanaba, matsana is atsambano, kozumba kisteno. Gibra naku is kostabaka turu wogush, sakute, yabar kuskis ekonomika, politika tusushi, is atsinkiba gencu kizabesh, besinkiza boskiso, ushkush kalbute dehambesho, tasusumba kisteno. Gita boskis hakabaka kusta, nakuna ushkush kotsamba, banka ika kaya gato, tele nakuka ushkush kotsambana, bab Tarekin Tades tasusumba kisteno. Gobi matsal dansu, nakuka gaba haisu, goigis i haisuba akuraba, bab Asegid Aile, dansu sta kiamute, ushmambosta, 48 miliona naku dansu tambano, kozumba kisteno. 2018 mara bergish atotaba, naku ginsu, artugetin is dansu tambesho, besinkiza boskis kalbute, ushkush dihambesho, bab Asegid tasusumba kisteno. Cekin ashta kiba gita boskis, dada atsin, isin takaite, katam haitniskis mbazga, ushkush atmba, nakuskisa, artugemte, ushkush kotsambeshi, tasusamte. Bekin ashta kiza boskiso, yes micambano, dada atsin, isin kakaite, pido atsin, uchuka, potnbaka, nakuso, artugemte, ushkush usngambesho, tasusumba kisteno. Shifuko akin ashta kiba gita boskiso, dada atsin, isin kakaite, paka atsin katam haitniskis mbazga, ushkush atmba, kias gibra nakuno, kakuka, ushkush kotsambesho, tasusumba kisteno. Yes astaba haitniskis mbazga, kakuka, nakuna usnga boskis bata, kiaso sanaba, matsana is atsambano, bab Tarekin Tades kozumba kisteno. Hakabaka kusta shipin kite yegaba naku is dansu tambeshi, Kafi gardu talla matsal dansu ka, bab Demelash Nigus, dansu sta kiamute, ti tukiba diankac boskis kadante, dansu no amba kisteno. Cekin ashta kiba gita boskiso, kakuka hashtaba nakuno, artugemte ushkush usngambesho, tatsuna potsumba kisteno. Pitu manguna Tajet Kebed itkis potsambateno. Kacu kaddu gibra kotsu boskis kotsu, aikina kacu akursinte, talla matsal dansu ka kiam nka, noguna amba, Kafi gardi dansu, aidi haisuba kiska, bira dansu haisuba akuraba kis bab Demelash Nigus ishta tusa simi cambana, yabarku wogu, jaja isuka, yes mi cambano, hashuna tsosusho, dansu tukuba bira, yatukuduka basa kurabano kozaba kisteno. Atu taba kaddu bergis kise woma bira dansu bata set hui yegaba shishkin ya puskisa aidu sasho. Hako, am tukuba irkin kalban besh ocaba, aidi haisi boskiso. Atu taba bergika kostan bateno getin, atu taba ginsu niskubata special besh ti tukuba diankacu boskis irkin ash tukuba kurabano kozaba kisteno. Bergika ite bergika, am tukuba irkin hashu kisi yegaba. Hako, golika kiba harku bira dansu tampotaba goliskisa baruska dansu tukuba bira bitnu takat. Yabarku jaja isuka wogu ocuna sansu hakus tukuba kurabano, tatsaba kisteno. Yeso garidut mbazga kiba ganana sesmba isa kurabano, tatsaba kisteno. Talla matal dansu ba ya isuba kuraba kis bab Atrise Shatachi kacuka, atu taba 2018 bergiko 283 miliona isa kuraba birana dansush ginsu atu taba kurabana tatsusinte. Yes atu taba ginsu niskubata special besh bira dansu dianna bitmus hash tukuba kurabano, tatsaba kisteno. Yesko bergika ite bergika matal dansu bira dansu diang ship ngiye gaba kurabana tatsusinte. Yeso yabarku ocuna sansu sho yatu kuduna biambasa kurabano, kozaba kisteno. Bergi sasa barus nguba. Yese santaba bergika bejeta bata setukuba irta kait kestinka kias diam boskis birana markinka kot akustaba kurabano, kozaba kisteno. Yes mi camba dianskisa ke yegambesh aidu sasho am tukuba irkin ti tukuba diang kacu boskis diafu kaiti kalbutes aidu tambesho ocaba kisteno. Atu taba ginsus niskubata peshte shishkin defuna isse sambesh ti tukuba diang kacu boskis diafu kaiti am tukuba irkin kalbambesh ocaba. Talla matal dansu bira dansu haisuba akura boskis. Paikin ko 2018 bergi kacu kaddu bira dansu haikin kaikis pota gem kuba wosno saska ba kisteno. Bira dansu dianiso. Matal dansu haisi boskis kacu kaddu gibra na kotsuka programas ni kaba kurabana. Nchi pota batatu teno sesaba. 2017 mara bergista kaite kaddu bergiskis baska diataba dianskis shishkin defu kaba ushkush akurabano Doktor Injiner Negasho Wagesho mahmba kisteno. 2017 mara bergista kiaska partika isinta akurte ushkush diahmbano kozamte, 2018 mara bergista diatambano guskis bato titu kiba dianka chuboskis ka dante dansuno amba kisteno. Pitu mango kizabateno Tajet Kebershi foka itkis aidusambateno. Dansubata kiamte noguna amba gardut bayi haisuba akurabakis Doktor Injiner Negasho Wagesh ishtatsas micambana nikaba 2017 bejeta bergi kwaya dihanskiska shishkin yapu setaba kurabana kozaba kisteno. Yeso bergi kaite bergi kashipkin kite yegaba yabar ko hashuka ocuna sansush kiaska kuris partika amtaba kalbu irkinka yes yapus yegambesh kacu sakurabana tatsaba. Aisuboskiso yeso yisitinaka amtaba irkin yapu sakurabana tatsaba kisteno. Yes shishkin yapus kisa aidus bato akuris ginsutam diataba dians kisa yegambesho ginsuk amtuka diatnisho amtukuba irkin kiaska kuris partika kalbusn aidus kuba kurabana tatsaba kisteno. Bejeta bergiga setaba shishkin yapus kista kaiti koshu dianskiska tursuka akuris garuka shishkin yapu setaba kurabana kozaba kisteno. Yesko isitinaka amtaba irkinka 745,000 yesaka kuraba hektaras kis arku mkashkish shotkaba kurabana tatsaba. Garju tashi boskiso yeskis takaito 20 milena twansa yesaka kuraba mna yafu hakustaba kurabana tatsaba kisteno. Koshu shash tukuba nogus kisa tsotsu bata akuris turma da barana shipnte barkin kuduka diataba dian shishkin yafu nas komegaba kurabana tatsaba. Doktor askiso 45,000 metrik twansa yesaka akuraba kalo betn kaba gaba shispotaba kurabana tatsaba kisteno. Kalu shayaka yes micambano lemat turfataka setaba shishkin yapus kisa ako aidus bato amtukuba irkin 2018 bergi ko kalbus nisa aidutamba kurabano kozaba kisteno. Nikaba bejeta bergisko gadiut kacuka 10 bilena yesaka kuraba birana dansush ginsu atutn mangusa sidiatnba potnbaka 9.3 bilena yesaka kuraba bira dansutaba akurabakam yeso bergi ka atutaba 93 kuchu ballakaite is akurabanateno. Doktor Injiner Negasho Wageshi ishtatsaba. Diahmbeluna biatnko diataba dianka shishkin yapu yegaba kurabana tatsaba. Aisuboskiso chalmhaina yabar kush potsusho akuris bayi wagu dianskis yes sakuto tusuka paikin dianskiska shishkin depu setaba kurabana tatusnte tusu nasush gemkuba karaka diataba dianskis shishkin yapu nashkish komegaba kurabano kozaba kisteno. Paikin dianskiska ntitabaka gutkut kashkusna akmusash amtaba irkngo shishkin yapu nasesaba kurabano kozaba kisteno. Salamaka tseta dianskiska yabar kush shishkin yapu yegambesh amtaba irknga irtateno getn barustaba golis kisa bartus dianskis diatuki akaba kurabano kozaba kisteno. Yesko investmenta dianskisko shishkin yapu setambesho is akurstaba kurabano tatsaba kisteno. Yes 2017 bergi ka setaba shishkin yapus kisa yegambesh aidusasho akoti tukuba dianka cuboskis diafakaiti amtukuba irkin kalbustin is aidutambeshi wosaskaba kisteno getnka nchipota batatuteno. Kafi yabar kuskis bergi bara 2018 bergista ketsu kutuka is barutambano Kafi gardu kwatsa turizima ka isporta goigis i tatsosumbateno. Bara golista kaddu beraskis isinta akurte ushkush kwatsa nao sesinkite isinta ushkush barambesho Kafi gardu kwatsa turizima ka isporta goigis i haisube akurebei Keisin Tarikwa Tekil mahmbei kisteno. Pitu mangu kizabateno Tamirat Bai itkish aidusambateno. 2018 mara bergi ka Kafi harku yafkis kanu bergi barasa harku yafkis gencuka barasis barutambesho kacin diahn is diatukubano Kafi gardu kwatsa turizima ka isporta haiso mahabateno. Kafi gardu kwatsa turizima ka isporta haiso 2018 mara bergishi barutamba kanu bergi barasa kacin diahn bata Bwanga katama kwatsa turizima ka isporta goigis i haisoka dante dansuso is amabano mahaba kisteno. Kafi gardu kwatsa turizima ka isporta haisubei Keisin Tarikwa Tekili Bwanga katama kwatsa turizima isporta goigis i haisuka kwaya arku yafkiso genchuka atu atuka shifuko tatusa atuska diahin ashtukiyo gemabai kisteno. Kafi arku yafkis kanu bergi barasa arku yafkiso ushku siritina is akurabeshi shifuka yes garduka kiba kaddo arku yafkiso yes kiso Nai Tsaraka Kafi arku yafkis ushkush kwatsa afalas shapusinte ushkus opmanbesho ochusa saskabai kisteno. Yes afalasa shapusinte opmushi badda badda irtaskiska ispota kehaga iskerbasa opinte kwatsa bara golista ushkus kamanbesho mahabai kisteno. Kafi gardu kwatsa turizima isporta haisun betinka kwatsa mikira i dianka chuba akurababa beyeno bakal ushta susaba mica arku yafkisa kiam sukuba midia diahin is akurabeshi kwapasa kotinte is diahanbesho shifuko golisa kotnaba kanu mangusa sataka ushkus potsamba hashtukiyo getuko ushta suso defsaba kisteno. Baraso kwatsa kwapasa kotinte is barutambesho akurus turu kirsa akurus istustambesho yes bata harku yafkiso ushkus astaba nakusa golika kesinte barasa ushkus barusambeshi kanu bergi barasa ushkus wogisambesho titukuba kacubakiso ushkus kacusa ushkus kesambesho mahaba kisteno. 2018 mara bergi ka Kafi harku yafkiso kanu bergi barasa kwaya arku yafkis hashtukuba nogusa tsotsinte kwatsa ka tarika akuraba kitsakisa kaddo arku yafkiso yeskis Naika Tsara Kafi arku yafkiso atinte ushkus yen yidante barasan wogisambesho ochusa sasngabakis ush akurabaka yes ush sasngaba goliska dansuso nikabateno. Koshu boskisishi turu daftara yatsu gatsano is atsinkibano Kafi gardu koshu ka idna ku kotu goigis iyo tatusmbateno. Goigis iyo tainna kalashi tatu dansuno titu kiba dianka chuboskisishi Bwanga katamas takaite atsinbateno. Pitu mangu kiza bateno tajet ke bed itkish potsan bateno. Tur kwaya nogus kise sak nganna tenu. Debuba kai kuba Ethiopia yabar ku gardut kiask ashta 3.9 miliona hektara sak akuraba tur kiba akuraba tenu. Mangu taba. Kafi gardi dansu kake 1.6 miliona sak akuraba hektara tur kiba akuraba no. Kafi gardi dansu koshu idwa ku kai sitina di haisu kaite niap bata tutenu sesaba. Yesko kafi gardi dansu koshu idwa ku kai sitina di haisu. CALM LA get kuba kiask ba akuraba isitina ka dan genchuka yabar kuskis ekis ataba turna markinka atuka kias shkostan potaba birana kotuka ke kias def kaiti ekis yapman potaba gatsana shkish yapman beshi amtukuba irkin kiba akurabo mangu taba tenu. Yes no kacu akursinte titukuba dian kacu waskiska aisus dan suna buanga katama kas amba akuraba kam dan subata kiamte noguna amba kafi gardi dansu koshu idwa ku kai sitina di haisu ba akuraba kis bab gawa aba maca ish tatsa simi cambana turka kait ni apman potaba ga naskisa ni apman besh turna markinka atuka yagamba nasu sasku ashtukuba akuraba nu tatsa ba kistenu. Yesi shokke turbab na kurabesh astukuba daftara yatsukuduka ba sakuraba nu kozza ba kistenu sakaba bergis kista tur atuka dante setaba irtaskis ekonomi wogushtu yakurki ishkish akaba kurabana tatsaba aisu boskiso. Yes mi camba irta kait kesnisho taina kacuka akaba ikinka GPS aka turna markus diatan ba kurabano kozza ba kistenu. Yes diatan ba diaiso yabar kun turna markinka atu esakute ko shaiki boskish ekonomi gatsana atsimba sakurabano kozza ba kistenu akaba ikinka turna GPS aka markusaba ko shaiki boskis banka ka atu sintesh bira eshkina komtetnka ekis ekonomina wogus batashkish kiba akurabana tatsaba. Aisu boskiso diansi yesa kwaya potu akursasho titukuba dian kacu boskis karan amtukuba irkin kiba akurabano tatsaba kistenu. Yes ko yes am tabadan subato titukuba dian kacu boskis ishkish yagaba akuraba kam yes am tukuba irkin bitnuska kwaya goliskista potn akurska yabar ku ocuna sansusho akuriskias turka kaiti e apan potaba birana isi apan besh akuris bata titukuba dian kacu boskis ekis am kuba irkin ashkish kalbu sambesh tatu kaya gatnka nchi potaba tatu tenu. Sesaba. Tepi katamas ta sakaba haitniskis mbaska aeroplana pilan ba golika kalu furtan ba iyo diru tabateno geta dira ka kusta yas kias dian kacu boskiso kiama ba kisteno mangu san kiama ba gardu kias kiamsu ika akuraba ka pitu mangu kizabaten aiduten sana. Dira ka kusta Doctor Engineer Negasho Wagesho dan susta kiamute ushma humbosta sakaba bergista kalu shaya ka kimema kimema dihanka ipn turusta kaite Ethiopia tun harkuna kuno ish kiama bano kozumba kisteno garduk baska hashu kutuka kalu shaya ka kimema kimema dihanskis diatuki bano kozamte akaba ka kusta yegeba Biltsigina parti tasu shishinde fukaba isa kurabano kozumba kisteno Tepi katamasta aeroplana dihan beshi astaba beluka Ethiopia tun wogu kite ishteki bano kozimba kisteno. Biltsigina koma gaba tasuna kwaya yabar kuski shishi posu shishi gardut kias is kacu no kes kizabate no gamba kisteno. Yes mi camba no aropilana golis kisa diante posu shishi gardu kias is atmba ginsu kizaba no mahamte. Yes kiso Bwanga Mizan Amanika Tepi katamasta diato kibano kozamte. Tepi katamasto aropilana pinambeshi golis kis kalbusin is diato kibano kozimba kisteno. Shifu ko diatamba goliskis Tarca gardu ka Majitum gardu yese santa gatsana ushkush atsinke bana tususamte. Akaba ka kusta gatsana atsabana ushkush ashabana tasusamte. Yabar kuskis yese santa kaisinte ushkush ocumba no guskisa kaikin akursinte. Ethiopia kiaso yese santa ojtaba no guskishishi sansuna atsambesh is atmba no gu kizabate no gatnka ushush kiba tasuno atsimba kisteno. Ethiopia transportaka logistic minister ministera akuraba Dr Alemu Sim ushmahmbosta aropilana transportash is atsinkiba gencu Biltsigina tasuna kalbusmba teno gemba kisteno. Aropilana diahan projectas kis yegabeshi maidina diahanskis turizma diahanskis shakute is ngolista kaite badda golista bazamba yabar kuskisishi shishkin gencu kizabano kozumba kisteno. Yese santa kiasna yabar kuskis ocinkite ushkush akmba no guskis mbaska kaite yisin Tepi aropilana pinamba goliskis akurabaka hakabaka kusta kias artugemte sansuno is atsumbano mahmba kisteno. Ethiopia kalu shayaka aidu haisuba director akuraba bab Shafi Umer ush mahmbusta turtu atsiskis mbaska 59 huma tona kalu ipmba turusta iskesabano kozzamte yesa nakuka ushkush sansumbaka 409 miliona dolara nakuskis Ethiopia turish astabano kozumba kisteno. Tepi araplana golis dirutte sertifiketa astabano mahamte yeso nakuka iswogukibano yisinteno gema bab Shafi ushmambosta Ethiopia turus kis mbaska aroplana gatsana kyam kiba turus kisa ntitabaka tusn golis kis kyasuka tus tute sertifiketa ka ushkush diahna kes kiza boskis akurabaka kanu bergika atutaba ginsuka yaku aroplana golis kis shifuka ushkush diatu kibano kozumba kisteno. Shekka gardu haisuba akuraba bab Abebe Mammo dansusta kyamute ushmahmbosta Shekka turusta kuika kalu kizabano kozamte turuka sakuka tagamba transportas kisa yabar kuskisishi gatsa ushkush atsambeshi kyas atsmba belusho yasuoguno atsmba kisteno. Yes astaba beluna yabar kuskis ushkush kacuna keste isin turuka kaite badda turuka baste nakuko ekonomika ushkush wogambesho tasusumba kisteno. Hase ziyaza itkish potsinkite nakis akmba mangusatana niskmba nakisteno nakis kadante itkis akurabesh yasuoguna atsinkite kehaba nayeduka dante itkis akurambeshi woguska atulsumba nakisteno. Faitin akis kwaya shakuris.